Ma lah ta? Meo mia, meo mia ai jă jah bri hên. Ri mban. Tơlah tơlơi. Mâu ba? Mâu ba? Sa play nê chrao. Ma ta play nê uinh. Play mi, play prăng, play bu ya bah cha jrep. Bri he mâu geh he? Mâu sa geh he? Mâu geh he, mâu geh nal he. Chrat. Chrat đê đê đê, njung đê đê nê ndơ bu nê. Jêr ăn pa ai ma. Jêr bler. Hot dog, puăch iăr, play wai, play rba. Ai nê, bánh mì. Bi pai mir, ta mir, ta dil. Hi. Nê play mbang. Ê dô lah mbo, mbo bơh lưng. Sa mbo ê dô lah geh ur ndrâu lah bơh ranh. Nanh sar pông choi. Nanh ma sa bu kĕt nê. Sa bu kĕt geh ur ndra, nê sa bu kĕt geh ur ndra. Hả? Mơ lah ta? Sa bu kĕt geh ur ndra, sa bu kĕt geh ur Mbi san sŏng sa.